Eh, Jack. Nah, mau ka mana ini? Aduh, baru ini kita ada bawa ini Utu pe bendi ini. Pelan-pelan dong. Jack, Jack, Jack. Pelan-pelan, eh. Pelan-pelan. Aduh, kita mau cari-cari selagi ini dia, eh. Pelan-pelan jo, pelan-pelan, pelan. Pelan, sadiki, sadiki, sadiki. Torang so mo sampe. Torang so mo sampe. Duh, kamaing jo ini Utu ini, nda jaga se training dulu pa kita ini deng ni bendi. Nah, sudah, sudah, sampe, sampe. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Apa kabar samua ini hari, pemirsa dengan pendengar yang selalu setia badengar Baober? Kamaing kwa ini Utu ini dia. Utu pe Jack tadi ta da bawa lari. Dari da tunggu-tunggu pa dia, di mana ini Utu ini dia, kang? Aduh, berapa lama ntaran ta so pikir, doh, mo lat kita ini dia. Dia pe Jack ada parkir, bawa jo, sekali-sekali bawa bendi. Duh, ya ada orang, nah, orang taru kira inda babaso, eh, dapa cuek, no. Aduh, ternyata kita kalo bacarita sandiri le kote. Good morning. Eh, ada tamu kita, ada tamu. Aduh, biasa. Morning, tuh. Kawanua dari Jakarta, Tanta Siska dang. Oh, Tanta Siska. Aduh, ta so lama sekali banyaknya berjumpa dengan Tanta Siska, kang. Ih, terakhir di kantin, kang. Iyo. Di kantin pa Tanta Tin terakhir. Iyo. Aduh, sekarang di muka bendi, do. Aduh, apa? Di muka bendi. Kita kage kiapa ya, Utu ini so berubah wujud. Oh, nyanda, Utu pe bendi da parkir to. Kong nintaran da tunggu-tunggu pa dia pe lama. Hah? So mo reen lat kita, eh, mo buka kantin. Ta bawa lari jo de pe Jack. Kan dati so lama skali so nyanda ja bawa tu Jack ni dia. Mar bae Jack cocok. Ah, Jack so baku kanal deng Dora tu. Jack so lama, iyo, Jack so lama da baku kanal deng Tanta Dora. Jadi dia so, oh, kote kalo babawa bagini, oh, ini Utu. Kalo ini, oh, Dora. Dia so kanal, makanya dia manis-manis tadi. Manis-manis. Oh, syukurlah. Eh, Tanta Sis. Torang, sebelum torang mo lanjut-lanjut, torang mo sapa-sapa dulu torang pe pendengar dengan pemirsa, kang, yang selalu setia badengar Baober, yang ada badengar di radio, kang, radio basar, radio kacili. Betul. Ada di rumah tangga, nyanda depe tangga, kata. Dapa inga, eh. Angie, iyo, kang, dapa inga rumah ada tangga, rumah nyanda tangga, rumah sakit, rumah tahanan. Iyo. Rumah apa le? Rumah alam. Oh. Ih, kobong. Mau healing. Ih, kobong itu, kobong. Itu kan rumah alam, bukang apa, itu kobong. Iyo. Rumah masa depan. Rumah masa depan. Ada yang mau dengar situ? Eh, apa? Ih, jangan salah, Tanta Siska. Oh, iyo. Rumah masa depan itu dia, kata, itu rumah masa depan itu, torang ada rencana. Ada rencana, misalnya, torang mo ambe di sini, itu kan tu rumah masa depan. Iyo, no. So siapkan, kang, dari sekarang. Ini pe ngeri do pagi-pagi. Masih ada rumah masa depan. Baru masuk so bacarita rumah masa depan, do, torang dua. For sapa le torang mo sapa pagi-pagi? Torang pe pemerintah dari pusat sampe daerah, pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, wali kota, kang, bupati, sampe dari depe camat, lurah, pala, meweteng, sama oma, opa, lansia, lansia. Beda, opa Utu bilang kata, beda, Dora, oma deng opa dengan lansia. Oh, kiapa? Beda di mana? Sama. Ih, beda, kata. Oh, tong tal beda di mana? Iya, no. Serta kita pikir-pikir, kote depe beda, kalo oma deng opa biasa ada yang oma opa masih-masih muda. Nah, kalo memang so lansia, memang so lanjut usia dia. Masih muda, mar so ada cucu, Angie. Oh. Aduh, Angie. So kita gaul. Kita so gaul. Tanta Siska bilang dari Jakarta, jadi kita lihat sadiki-sadiki. Boleh, yes. Eh, yes, toh, ah, manja. So gaul skali Tanta Dora skarang, kan? Ada iko-iko, ada jaga-jaga dengar biar dang so lama di kobong, jaga dengar-dengar tu anak-anak pe bahasa-bahasa, bahasa gaul sekarang. Betul. Gen Z, Gen Z, kan? Iyo, iyo. Kalau torang milenium, milenium. Gen M, Gen M, milenium, milenium. Baby boomers. Selamat pagi samua jo, kang. Selamat pagi jo samua. Ah, yang so mulai beraktivitas, ASN, anak-anak sekolah, kang, apalagi nelayan-nelayan yang badengar. Apa, yang mo ka kantor, betul, betul, dalam perjalanan. Hati-hati. Biasa hari Jumat bagini jaga baku riki mo kerja bakti kwa dorang, Ta Sis. Oh iyo, kerja bakti tu olahraga dulu. Eh, kerja bakti. Olahraga, oh. Bilang kali dorang so nyanda ada olahraga, ada yang beberapa katu olahraga, tapi kalau di pemerintah kota biasanya hari Jumat bagini, dia kerja bakti. Oh, iyo. Kalau di instansi, ya, instansi lain, paling kerja bakti cuman di seputaran dorang pe lokasi, lingkungan kantor atau instansi. Oh, betul, betul. Betul. Ah, mar kita jaga kerja bakti kwa samua. Oh, apa itu? Banyak, kan? Banyak. Banyak, kerja bakti banyak, di kobong, iyo, di kantin, toh. Lengkap, kan? Samua-samua di rumah, lengkap. Iyo, di rumah. Kerja bakti. Itu nimbole lupa itu di rumah. Iyo, kerja bakti itu depe nama. Itu, no. Eh, mar kita dapa lia tadi, da kamari-kamari mungkin masih talalu fruk sto, kang. Kiapa? Deng pengaruh-pengaruh ni cuaca ja somu-somu. Biasa kan di bawah dapa lia ada orang olahraga. Karena ini hari Jumat biasa itu identik dengan olahraga. Nah, kalau kita mo lia-lia Sulawesi Utara ini dia, kalau mo bilang olahraga, jangan tanya. Weh, berprestasi. Jangan tanya, oh, berprestasi, jangan tanya kalau mo bilang kalau olahraga di Sulawesi Utara. Apalagi generasi-generasi muda sekarang, itu penerus-penerus atlet yang so, apa, so pensiun-pensiun, mantan-mantan atlet itu banyak. Baru mo dari olahraga. Samua cabang olahraga. Mar cabor apa dulu? Samua berprestasi, samua cabor. Iyo, samua berprestasi. Betul, betul. Lari, lari dari kenyataan. Masalah hidup itu. Betul, Tante Dora ada bilang, kita baru ada lia kemarin ada Piala Gubernur yang taekwondo di mall, di kita kaki kita maso mall. Oh, iyo. So punung dengan atlet taekwondo. Aduh. Yang dorang pe kaki sampe-sampe di atas kapala, dang. Aduh, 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 apalagi Oscar sekali mo lia tu perempuan, kan? Keren sekali. Kong kita mo tes, dang. Aduh, hampir tasalah. Bakayang jo. Iyo. Bakayang jo. Kaki yang lain jo. Eh, mar, jago-jago dorang, no. Iyo, no. Apa kata entaran ini anak-anak sekarang mo, apalagi yang parampuang-parampuang. Iyo, no. Ini parampuang-parampuang, karena mungkin orang tua so menyadari itu perkembangan sekarang kan, jaga-jaga diri. Selain katu itu dorang misalnya dorang pe bakat, dorang pe hobi, ah, itu le menjaga diri. Betul, betul sekali. Apalagi for perempuan. Betul, karena jangan lia kalem-kalem. Kang, rupa Tante Siska bagini, jangan lia kalem-kalem. Aduh, Tante Siska bela diri, luar biasa. Ban warna-warni riki, bukan ban itang, bukan le. Ban warna-warni dan kawan-kawan jo, kang. Iyo, mar memang katu penting no, Tante Dora to, mo ba persiapkan diri dengan tau bela diri, dang. Penting sekali. Biar tinju juga termasuk itu bela diri, dang. Ih, kalau cuman kan depe arena laeng. Oh, kita tau itu tinju yang terkenal sekali tu Israellah, to. Ruh, ah, iyo, viral dia, no. Iyo. Juara-juara. Ah, itu katu memang dia dari kacili itu, no, karena dari kacili dia so ada minat, memang bakat. Keren, kang. Nah, itu memang jadi motivasi. Banyak lagi yang lain, kang. Sampe, ya. Bukan cuman Israellah, banyak di atlet-atlet dari cabang-cabang olahraga lain yang berprestasi. Iyo. Kalau rupa tu lalu katu medali emas yang di, apa, bulu tangkis, dang. Heeh, heeh, dorang le. Heeh, dorang tu yang dua itu. Ta so lupa le kwa ini. Dong pe nama, kasiang. Dorang pe nama, talalu lama di kobong kwa kita ini. Nda, torang kwa ini fokus di bela diri ini, kan? Iya, bela diri sendiri. Heeh, banyak depe cabang to, itu kita kurang tau le. Taekwondo, karate. Itu, no. Banyak sekali, kang. Banyak sekali. Judo. Wushu. Wah. Ah, judo. Masih juga dengar ja tu judo itu. Awas salah cuma orang pernah paham. Nda, ada olahraga judo, iyo. Masih, masih. Masih ada. Ada, ada, ada. Masih ja dengar. Taekwondo, silat, karate, apa tadi Siska bilang? Wushu. Wushu. Keren sih itu, kang. Tinju, belum lagi apa yang tadi, judo. Nah, banyak sekali ini atlet-atlet, cuman mungkin ada beberapa cabang olahraga yang memang rupa wushu jarang dapa dengar. Iyo, depe pertandingan. Ah, depe pertandingan jarang dapa dengar. Nda sepopuler taekwondo, kang. Tapi Tanta Wela ada sei. Oh. Ah, itu hari, oh, kapa tau dari mana do tu toyo? Tapi Tanta Wela. So butul kwa di sini tadi kan deng torang sama-sama. So, itu, supaya le rame. Ah, kan. Supaya rame. Iyo. Pagi-pagi bagini sebentar batunggu-batunggu orang babli kan bakar rota. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Mar bakar rota. Mar do kalau yang tu bagus-bagus, bermutu. Iyo. Rupa ini kan Da bacarita. Torang tiap hari juga torang bacarita tentang ini olahraga. Wah, betul, olahraga wusu. Ini olahraga wusu dia ada jarang sekali mau ada Mau dapat dengar pertandingan, pertandingan, turnamen. Turnamen. Ah, rupa tu hari kita deng Utu da ini bola kaki. Nah, kang, bola kaki. Ini torang bacarita ini torang bela diri. Ada kote PON bela diri, kang. PON khusus olahraga bela diri. Olahraga bela diri. Kita baru tahu le. Ada. Heeh, jadi memang ini PON Bela Diri 2025 tuh di Kudus. Oh, itu ada katu memang khusus, ada tinju le kot ada, tapi ini memang torang mo lia anak-anak sekarang, wih, ada yang masih umur-umur 10 tahun so dengan ban hitam toh. Iyo, iyo. Wah, jago dorang, kang. Apalagi yang luar biasa jaga latihan, kalau mau jaga latihan di mana? Lapangan Sparta Tikala situ dang. Ada, kang. Nah, dorang. Iyo, dorang sore-sore di pada depe podium itu, depe panggung. Situ dorang jaga. Pinggir jembatan kuning lah yang di sebelum kawasan itu, dorang le ada di situ juga latihan-latihan. Nah, berarti kalau dari umur yang kalau dorang bilang sekarang Pasir Putih. Oh, Pasir Putih itu Iya, sekarang dorang jaga bilang Pasir Putih. Kong kita bilang begini, di mana depe pasir putih? Karena banyak pasir pada intinya. Itu kan baru toh, cuma dorang pe kalau dang dorang batanya, ada acara waktu 17 Agustus. Betul, rame. Dia jaga sekali bilang begini, oh ada acara di Pasir Putih. Di situ. Di mana nih Pasir Putih ini? Sebelah, oh, di jembatan. Jembatan kote, Jembatan Kuning situ. Yang muka Mantos itu toh, yang di Sario A. Dorang bilang kok Sario A situ. Oh, Sario A. Heeh, Sario A dulu, dulu. Depe B di mana? Ah, betul, di Sario B apa depe Sebelah. KONI. Oh. Yang di muka KONI itu depe Sario B. Oh, kita baru tahu. Baru tahu. Ya, namanya juga lama di Jakarta. Iya, lama di Jakarta. Iya, kan begitu. Tuh. Gue sih, aduh, lupa deh. Oh, mau jangan tatigo terlalu ini. Lama di Jakarta. Le, betul, pulang jo, kawanua. mau lupa. Mar tetap biar so lama di Jakarta, nyanda mau lupa deng torang pe dialek Manado to. Sudah jo, napa tapi saudara-saudara di Jakarta tadora, Utu hil. Baru te, kenapa? Baru te belum 1 tahun, so lupa logat Manado. Aduh, do SJ sama deng ada ini cerita kata begini. Kiapa? Ada orang Manado dang, ada ka Jakarta to, ada ka Jakarta, dorang sekit ada acara apa begitu, kan dorang jang do tatawa kok. Karena tuh sudah membayangkan dia bercerita. Kong. Kok, dorang sementara di hotel ini, baca ta baca di hotel. Kong depe baru bangun pagi-pagi, oh pagi yang cerah, menikmati katu tu kota Jakarta, ibu kota katu to. Betul, betul, betul. Jadi katu dia pagi dengar-dengar. Jakarta, gitu dia ya. Dengar-dengar, aduh, rupa laeng ini depe logat-logat. Dia mau coba, taruh apa? Dia mau coba depe logat ini dia. Kong dia bilang begini, cuci apa? Dia pi di toilet dang, di Kamar mandi. Wastafel. Wastafel, kong depe tamang tanya. Dia taruh Siska jo, eh. Ah, taruh Siska lah. Siska depe. Sis, mau ke mana? Gua mau ke situ. Iya, mau ke mana? Mau ke toilet. Ngapain? Nah, gitu. Aduh, aduh. Ngapain? Mau tuh bibir ini, itu. Mau cuci depan. Apa ini cuci depan? Cuci depan, cuci apa? Muka. Ini. Aduh, eh. Ya ampun. Cuci depan, hah? Cuci depan? Maksudnya bagaimana cuci depan? Mau cuci muka kita. Sama deh. Karena katu biasa dorang katu orang kalau dari luar Sulawesi atau orang Manado toh, dorang tahu itu muka itu depan. Sama dia mau turun mikro toh. Iyo. Mesti yang kalau orang-orang luar Manado pasti dorang culture shock itu no. Mau bilang depan katu orang bilang muka, Om. Iyo. Ah, dia bilang, ha, muka. Muka, begitu. Wajah apa tuh? Torang tuh ada dua, ada dua arti kok. Muka itu wajah, dengan muka itu, ya, depan. Jadi kalau di Jakarta itu, Dora, tuh mall paling rame dong ja bilang, depe inisial jo, Mall CP to. Iya. Itu orang Manado banyak sekali depe isi di sana. Hampir semua. Kong kata tuh apa tre? Duh, jadi Om Utu ini mop-mop. So terlatih Siska. Kong kata tuh Alo bilang kata, "Aduh, tertoki nih." Aduh, aduh, tatoki. Tatoki, kata. "Aduh, gue tertoki nih." Iyo. Kong tu ungke kata bilang, "Kamu sih tidak maruku." Aduh, itu zaman-zaman dulu sekali pe logat, ya. Logat-logat, ada kan? Yang bilang memang itu cuma mop, mar ada yang bilang memang kejadian nyata, memang kejadian. Bukan katu mo di luar baku sedu, memang ada. Betul, memang ada. Cuman ntaran, apalagi kan dengan perkembangan bahasa sekarang, logat sekarang. Betul. Jadi itu ke apa, rasa ingin tahu itu, duh, luar biasa sekali itu dia. Iyo, no. Kandati salah-salah, kenapa jalan ini dipele? Biar jata colo bagitu. Ada tu artis-artis dari Manado yang dorang syuting kong dong jata slap dengan logat Manado dang. Iyo, akhirnya cut ntar tuh. Begitu, no. Itu, ah, no. Kita ada pengalaman satu kali, ada dengan tamang, deng Romi, ada pi Papi, papi. Ada salah satu perusahaan, torang ada mo menawarkan sesuatu dan kerja sama. Kong papi so bacarita-bacarita. Balogat. Pak, nyanda, dia ini. Biasa. Biasa. Pak, maaf, torang ini bagini-bagini. So pakai logat Manado. Nah, so ada depe 1 menit bagitu. Kong bapak? Kong bapak bilang bagini, "Maaf, Pak, maaf, Bu, saya nggak ngerti." Ternyata bukan orang Manado. Ternyata kote dia bukan dari, asal dari Manado. So tak Oh, epret, oh, dong, aduh, bilang. Kong kita, Kong kita yang papi lagi ini, aduh, maaf, maaf, Pak. Akhirnya torang yang ada lengkali torang katu yang musti menyesuaikan. Iyo. Cuman katu kalau mo menyesuaikan bagitu, torang musti pikir-pikir dulu. Jangan sama ada yang, "Aduh, tertoki." Toh? Iyo. Tinggal bae-bae depe bahasa Indonesia apa baru bicara. Sama deng tu cerita, "Ah, gope jo kita." Nah, apa dia itu? Ndak mangarti apa tu gope, baku tanya. "Ah, kita gohu jo, eh." Oh. Nintau gope doi. Doi, mo bayar berapa dia nintau, no. Orang Jakarta katu kan bagitu, "Oh, gope jo." Orang, ah, berapa dia nintau, dia malu mo tanya. Dia malu mo tanya, "Berapa so ini gope ini?" Kong begini, "Ah, enggak, Bang. Kalau gitu gohu aja." Gohu do, abang ndak mengerti. Iyo. Asinan maksudnya kote, kan? Kong bilang gini, "Apaan sih gohu itu? Berapa sih gohu itu?" "Ah, bilang dulu itu gope berapa." Astaga, itu kan betul tu lagu bilang Dora, produk Manado ndak pernah gagal. Bagitu biar salah-salah balogat, mar depe orang-orang berkualitas. Berkualitas. Coba tu, apa no, atlet bela diri tadi, dari 10, 10 tahun, mar dorang bilang kata boleh mo dapat emas ini. Nah, oh, boleh. So boleh kan, ah, harusnya kan. Boleh. Torang pe target. Boleh mo dapa emas, semua itu boleh. Boleh. Torang musti optimis, boleh. Betul. Tantu katu, bukan berarti mo bilang boleh, kong torang nyanda ada disiplin. Ah, itu no. Kalau torang latihan disiplin, to, torang pe dari dalam diri dulu, baru latihan, baru sarana prasarana, depe fasilitas. Depe fasilitas ada, oh, baru ada dukungan dari pemerintah. Eh, talalu kalau nyanda mo dapa mas. Betul, musti no katu. Iyo. Tadi kita ada dengar di berita, Hendra bilang kata penganggaran ini menentukan sekali pa pelatih deng pemain supaya mungkin ada capaian target no, bagitu, kang. Iyo. Memang katu samua ada pengaruh le kati dari apa? Anggaran. Mar setidaknya nyanda mungkin le pemerintah nyanda ada anggaran untuk itu. Ini katu for menunjang. For menunjang torang pe olahraga yang ada di Sulawesi Utara. Rupa itu, rupa Siska bilang ada pertandingan Piala Gubernur. Nah, itu kan salah satu contoh untuk membangkitkan kembali olahraga-olahraga yang ada di Sulawesi Utara. Betul. Apalagi sekarang banyak anak-anak yang so ternyata tertarik dengan olahraga-olahraga. Ah, apalagi bela diri ini. Keren laeng kwa ni bela diri, kang. Laeng, laeng so dapa pake lihat. Depe baju putih-putih itu. Kong kalau dorang bilang kata kalau, "Oh, kita pernah ini." Ini bukan cerita mop. Ini dia. Bukan mop, Ini bukan mop, ini fakta ini. Fakta ini. Oke. Kiapa, kiapa? Masih umur berapa kita, eh? Nah. Sekitaran SD, SMP sto. Mo kelas 6, mo kelas 1 SMP. Kita pernah ada iko Bela diri. Ada iko karate. Nah, mo latihan, mo iko karate dang. Iko karate. Kong dasar jo nyanda ada jiwa di situ, nyanda minat di situ to, bakat di situ nyanda ada. Kong kiapa iko? Cuma orang tua se iko. Nyanda suka. Suka, mar? Suka, cuma mau apa, Ternyata bukan passion situ. Iyo. Ah, kita mau suka supaya katu dapa lia dang memang tahu selain Ada skill. Ada orang nyanda mo ganggu, apa, ada jaga diri dang. Kong sementara latihan-latihan ini, sementara latihan-latihan, duh, so lama sekali ini baru dapa inga di sini. Deng ada iko tapi anak basudara, kita deng ada tamang satu, dia torang tiga baku bawa. Latihan sore, kong kalau karate kan simpai kang, dia pangge kang. Senpai, ha. Ah, sudah. Kong sementara latihan, aduh, mo depe push up, oh, kan depe kuda-kuda, nah, lu harus belajar katu, musti kuda-kuda dulu. Iyo, iyo. Iyo, tahang nyanda, kuat nyanda ini kaki. Baru depe 1 minggu da latihan, 1 minggu tu dua kali ka tiga kali, so nyanda tatrus. Karena? So nyanda ta trus. Karena? Aduh. Lelah. Apa e? Bukang lelah dulu. Nemau. Dulu itu kwa beda deng skarang dia pe fasilitas itu kan. Dia memang nyanda ada, nyanda ada Keinginan. Apa, ternyata itu bakat olahraga nyanda di situ. Ternyata di manyanyi. Ah, itu bukan olahraga. Oh, iya, lain, lain, kesenian, lain, lain. Ternyata nyanda suka olahraga atau? Heeh, suka olahraga, cuma lebih apa kang? Ta lebih suka voli. Ah, ta lebih Ah, voli. Voli. Basmes kang. Basmes, aduh. Bapasing. Ada latihan, ada sempat latihan. Latihan itu Nda ta trus lagi. Ada ya, karna sekolah. Karna sekolah musti katu pilih kang, ada ekstrakurikuler dulu, PMR, Palang Merah Remaja dulu, ah, Palang Merah Remaja deng itu latihan. Mar latihan karate Dora dulu bayar ato? Bayar. Berapa ada zaman iuran dulu? Katu. Oh, ada depe iuran kang? Iyo, dulu masih 2.500 sih. Aduh, 3.000, tahun berapa itu kang? Aduh, sekarang tahun berapa e? Kita kelas enam, 86. Tahun 86. Nah, sekarang katu menyesuaikan katu kang. Deng depe apa, depe perlengkapan, depe alat-alat katu mo latihan le kan mahal, nyanda rupa. Betul. Dulu, kalo dulu do 2.500 sampe 250 sekarang itu dia. Eh, di muka auditorium tu ada yang ja ba latihan le kalo nda salah. Oh, iya, ada. Ada, iyo kan? Ada. Karate-karate bagitu. Iyo. Jadi katu memang sebenarnya samua cabang olahraga itu so ada, kurang torang pe minat, bakat, orang tua lia mo salurkan hobi itu kamana. Mar kalo murah, terjangkau, kita musti iko no tu anak bagitu dang. Iyo, no, artinya kan tu murah mar nyanda murahan dang. Iyo. Artinya murah tapi berkualitas. Nah, artinya itu biasa kok orang begini kang. Doh, sudah jo, mo iko le kok di sana pe mahal sekali do eh. Iyo. Ada tu mama-mama begitu. Pasti toh, namanya doi no. Itu no. Lebih mak ba fix. Tau jo mama-mama to. Kurang kage paket. Paket trus. Kok dapatnya memang. Anak mo pi, mo suka mo, kasiang, maso ikut olahraga, mana olahraga dapat mar. Minta mama cuma ada pikir laeng kote. Mama se ajar sandiri kote di rumah. Iyo. Eh, mar dapa inga, Dora, kita le, ta pe om pernah se ajar karate. Mar ta pe om ini kwa ya abal-abal no, kasiang, torang pe latihan cuma di blakang rumah dang bagitu. Kong aya berdampingan yang kandang-kandang ayam no. Karate dengan ayam ini. So ada kuda-kuda, so ha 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 tu bagitu to. Kong abis itu torang kan parampuang. Om ja bagini no, nda brani pa dia. Dora pernah nda kecil bagitu? Mo coba, mo coba torang pe brani. Aduh, ta pe om ini dia bilang, "Coba ada banting tangan deng dia." Menang no kita. Padahal dia laki-laki. Iyo, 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 dulu, dulu. Zaman dulu tuh. Iyo, dulu ada. Kalo di skolah le ada itu, di skolah bagitu. Eh, jangan, jangan banting tangan. Sapa untung bayar di kantin, ya, memang di kantin. Biasa bagitu. Iyo, iyo, ada, ada. Dong ja se, dong mo bilang musuh-musuh baku sparring, mar baku-baku sedu. Cuma aku daripada dia di puru, co ngana paka dia di pipi. Akhirnya jadi no. Nah, ternyata ada. Astaga. Berarti Tante Siska ini mantan atlet karate. Abal-abal. Ya, kalo so mama-mama bagini kasiang, Dora, so skill bertahan hidup. Hidup. So itu le. Biar nentau karate, jang ngoni tes. Oh, itu. Kalo so di jalan dang katu, kalo so terdesak. Ih, iyo. Pulang-pulang malam itu katu depe guna itu olahraga bela diri itu, mo bela diri, mo memang for torang pe kepentingan. Selain katu torang mo mengharumkan torang pe nama daerah. Betul. Nah, ini hari kang torang ada pe topik, ada torang da mo bicara ini. Boleh mo dapa brapa medali ini atlet bela diri? Banya sih kalo kita ini. Karna kita da lia langsung kemarin tu anak-anak da apa, taekwondo, bertarung, da sparring. Ih, rupa bauni film, Dora. Oh, iyo. Iyo. Mar bukan kungfu to, bukan kungfu. Bukang, ini taekwondo. Jadi biasa kan torang tau taekwondo cuma kaki-kaki, kapala, kaki ka atas to, kapala to, samua bagaya dong. Dapa inga, memang dapa inga. Ini dorang ba skop bagitu ka atas, kong dia baputar dang. Baputar. Kong jadi terbang. Aduh, memang jago-jago. Jang kore, jang kore, apalagi kong dapa parampuang yang memang yang, iyo, aduh, jago. Jang kore. Jadi orang-orang Manado ini pe atlet bela diri jago-jago. Cuma memang katu torang mo lia no cabor yang mana kang, yang olahraga mana, yang bela diri yang mana. Ada silat. Pendengar bagimana? So tau nda kira-kira mo dapat berapa medali? Boleh nanti bergabung deng torang, kase tau. Kalo di WA, SMS kang, di 082195835080. Ah, itu lia kalo itu di YouTube boleh, YouTube RRI Manado. Di komentar ada live streaming kang RRI Manado. Iyo, di apa, boleh mo ba kase tau mo dapa brapa medali. Pendapat torang berapa di olahraga bela diri ini dia. Atau mama-mama, papa-papa yang depe anak atlet bela diri memang. Iyo toh, kan ada tuh. Selama ini apa yang mungkin jadi kendala, atau depe harapan pa pemerintah, atau mau belajar pa Dora kungfu. Boleh konsultasi di nomor yang sama. Sodo jo. Oke dah, nanti torang mo babalik ulang, kang? Iyo sis, oke. Nah. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat. RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Ah, napa torang pe pelatih so ada. Pelatih apa ini? Judo. Judo. Oh, gulat kata, bukan judo. Gulat. Iyo, gulat. Oh, do sadis le ini gulat no. Iyo no. Jadi sementara torang batunggu-batunggu kang dari pendengar, pemirsa mo komen, mo kase apa, chatting mo tentang bela diri ini dia, olahraga bela diri. Di Sulut. Di Sulut. Ternyata kote ni cabang-cabang olahraga bela diri itu ada pencak silat itu dari Indonesia, karate Jepang, judo Jepang, kungfu Tiongkok, taekwondo Korea Selatan, Muay Thai Thailand dengan tinju Inggris. Ah, bagitu. Bagi banyak kan? Iyo, banyak. Ta kira le itu cuma tahu karate, karate. Taekwondo. Ah, kita lantaran tu hari nyanda apa, tabrenti nyanda iko karate, lantaran ta nya mangarti depe istilah-istilah tu karate itu. Depe bahasa, iya, Jepang. Depe bahasa Jepang, iyo. Itu yang kita rasa aneh. Dan kong kita berenti no, nya ta terus, ta bilang duh, bagimana ya depe bahasa, ta bilang begitu dang. Depe istilah-istilah, ada kan tuh, memang ada depe istilah-istilah tuh. Mar jujur kalau kita Dora ja dengar, cuma kayak ya hush, hush, cuma gitu. Kita nggak pernah dengar apa dong da cumu. Pokoknya cuma kayak hush, hush. Mar tetap ada tuh pasti. Baru itu jo dari Jepang. Ada mar Berarti torang ada nda depe bahasa mengerti. Jepang. Torang yang nda mangarti kan tuh. Ini olahraga Muay Thai le ini. Oh, yang dari Muay Thai. Jarang le kang dapa dengar. Ah, mar so pernah le itu hari ada kamari dia pe, dia pe atlet. Atlet-atlet, pelatih, so pernah biasa yang bawa tong pe bos toh, bos KONI. Oh. Kong kita sempat tanya no, Dora waktu itu, kira-kira kalau torang yang agak curvy ini, agak seksi ini begitu kang, boleh nda mo iko Muay Thai? Boleh kote. Ih, sapa tahu jadi slim fit. Bukan mo tujuan slimming sebenarnya memang, mar suka no mo Muay Thai, keren dang. Beda le kwa kang depe olahraga itu kang. Ada depe sadiki-sadiki manari-manari bagitu. Depe seni. Depe seni. Ternyata olahraga dan seni ada di situ. Mar kalau seni ada, kalau Siska ada olahraga. Sementara ba olahraga kong manyanyi, ada line dance kan. Apa? Biasa tuh. Oh, line Olahraga dance biasa ada line, memang dance, dang. Luar biasa nih 2025, di mana-mana line dance. Mau acara duka, mau acara apa, line dance di mana-mana kan. Lomba. Aduh, ulang tahun, lomba, ta bakumpul sadiki jo line dance. Dance. Astaga, keren sih, keren. Iyo, itu perkembangan kan. Heeh. Mar memang kalau misalnya mo bilang bela diri, lebih seru lagi kan tuh yang ada pe seni lagi no. Pencak silat, toh. Iya, itu kan tuh memang dari Indonesia kang depe apa, budaya, ada unsur budaya di situ. Tuh pencak silat. Kalau tahun 2000 berapa sto ada di Olimpiade atlet silat, sapa kang? Pengki Simbara, dia dapat medali emas. Wih, keren Di situ. sekali. Baru yang silat-silat. Karena sekarang kok so nyanda terlalu familiar kan tuh atlet, atau memang kita yang so talalu lama di kobong ini dia. Kok so nyanda ja pakanal ni atlet-atlet Sulawesi Utara ini dia. Ada torang yang memang nentau. Torang nentau, kang. Torang yang memang kurang cari tahu le katu, kang. Nanti torang lia kalau so ada lomba di tampa-tampa Itu, umum no. Toh. Karena torang tidak, ih, ada apa sana rupa rame-rame. Oh, ada pertandingan ini. Nah, rupa kalau apa besok-besok kwa Siska undang kamari tuh mantan-mantan atlet dari beberapa Boleh cabor le, boleh. Cabang-cabang olahraga dan cabor. Mau supaya tanya katu pa dorang. Iyo, memperkenalkan so bagaimana dari dorang pe mengukir prestasi, apakah dorang ini dia pernah ditawarkan daerah lain toh, untuk membawa nama daerah lain, pernah ditawarkan dengan katu depe kesejahteraan tantu kan. Ah, dibandingkan dengan Sulawesi Utara, tantu kalau ada lebih tinggi, dorang tergiur ndak atau tetap dorang mempertahankan ndak? Dorang mau bela dorang pe daerah sendiri. Banyak yang tergiur le kang. Banyak yang tergiur kan. Karena kalau ja muncul dang di televisi dang dorang, ih, orang mana dong pe fam ini, ya begitu tuh lain kali. So bawa nama daerah ini dia kan. Mar kalau kita ya tergiur stono. Tergantung berapa. Adanya katu begini, ada juga atlet-atlet, mantan atlet yang so mengharumkan torang pe nama daerah, negara, toh, tapi ternyata pas depe hari tua, depe hari tua itu memang katu, bagaimana ya, mau bilang, memprihatinkan. Memprihatinkan. Nah, di situ katu torang musti ada, oh, pemerintah, misalnya kehadiran dulu situ, waktu sapa, kang? Gubernur E.E. Mangindaan. Ah, Bapak E.E. Mangindaan. Dulu tuh waktu itu atlet-atlet memang yang berprestasi diperhatikan. Dia prioritaskan itu untuk pengangkatan PNS. Iyo. Asal memang katu dia dapat medali emas, perak, perunggu. Ah, itu di skala Olimpiade. Oh, iyo, iyo, so itu katu tingkat so internasional, internasional. Dunia. SEA Games, Olimpiade, SEA Games. Nah, yang begitu-begitu memang dapat kejuaraan, dia dapat medali emas. Nah, diberi penghargaan dengan untuk itu katu memberikan pekerjaan, oh, menjamin pa depe hari tua. Hari tua. Jadi dorang ni memang mau sungguh-sungguh no supaya berprestasi. Iyo, karena banyak kan, banyak ada sekali. Depe reward katu. Iyo, rupa Adrianus Taroreh. Ya, sapa lagi dulu yang Itu dang yang dulu. Ilham Lahia. Yang dulu yang so jadi PNS. Yang dulu Camat Wenang. Sekarang so apa kote? Oh, so Kadispora. Bapak Kadis, kang. Iya, banyak sekali atlet-atlet, banyak mo apa, ada yang atlet atletik lagi, ada torang pe ketua pe apa, sayang-sayang dulu mar so meninggal. Ah, dia katu sempat diangkat menjadi PNS karena dari prestasi-prestasi yang mereka ukir, yang dorang da ukir ini dia bukan hanya mengharumkan nama daerah, tapi mengharumkan nama Indonesia. Makanya, Sebelum ke dunia, sebelum ke Olimpiade, dorang da mulai dari PON-PON begini. Iya, banyak no katu depe step. Proses katu depe, kang. Tahapan. Depe proses rupa mo try out di mana begitu. Bagaimana? Ada pertandingan antar provinsi mana, undang begitu, bikin pertandingan. Ada pertandingan-pertandingan supaya mo ukur dorang pe latihan so sampe di mana, dorang pe skill, dorang pe teknik, toh. Karena bukan cuman keberanian tu olahraga-olahraga bela diri bagini, bukan cuma berani. Itu le musti teknis, musti depe pengendalian diri, musti sabar. Kalau mau bakalae, kalau mau bertanding emosi, yang ada katu, Kalah. Iyo, bukan Banyak kali tapancing begitu. Toh, tapancing emosi. Uh, ngana so beki, uh, so dapa kaki di pipi. Banyak kali begitu Ta mo balas dorang pa ngana ya. Rupa tu artis-artis dang da batinju dang. Toh? Apa kote tu tinju-tinju dang? Kickboxing, kickboxing apa begitu. Kote dong da beking apa? Itu kong tu, sapa kote tu pesinetron dang kong kala deng tu petinju, dong so bilang, "Ah, mo kala ngana." Apa kote tu ajang tinju artis-artis itu? Itu le bukan cuma mental ya, musti ada. Kong tu artis itu cuma karena dia pemain, Randy Pangalila. Oh, Randy Pangalila. Nah, dia menang tuh, padahal dia pe lawan memang katu atlet tinju ka MMA ka apa itu, kang. Mar mungkin karena dia pe nyanda Nyanda emosi, nyanda tapancing dang deng lawan ada tapancing depe emosi ini dia. Biasa begitu. Nah, itu katu perlu supaya memang itu tu sportivitas lagi, jangan kalah kong mangamuk. Iyo. Ini namanya dia. Pertandingan kan ada kalah, ada depe untung. Itulah pesan-pesan, menang dan kalah. Pelatih Dora dan Siska. Ini hari kita jadi apa, kang, Kadis olah, jadi Kadis kita ini hari. Orang melatih secara depe mental jo. Iya, kalau depe mental jo. Depe teknis, iya, nanti. Nanti ada depe pelatih, ada depe pelatih. Jadi memang katu kalau rupa tadi toh, kalau misalnya berprestasi di Olimpiade, jadi ASN. Nah, bagaimana kalau cuma di Porkot, Popda, PON? Ah, itu no. Bagaimana kalau kase le katu janji apa begitu toh? Menjamin, menjamin dorang pe hari tua. Nda, atau nda ini for dorang yang mau bertanding di apa toh, bela diri, bela diri Kudus nanti? Co janji akang apa ke kalau dapat medali Supaya toh, motivasi, kang, motivasi. Iyo, iyo. Sama dengan apa no, torang kalau dulu mau juara, mama bilang kalau juara nanti beli ini. Oh, toh. Sekarang kalau juara satu, nanti mama beli akang, Apa, HP? HP. Oh. So beli HP, abis itu dia bilang, "Mak, tab." Tab. Oh, Tuhai. Itu le no. Yang pakai pensil-pensil dang, Mak. Mar itu motivasi katu, dorang pe itu no, motivasi. Bikin semangat. Torang baca dulu yang ada di YouTube. Oh, boleh, boleh. Ada dari Deigi Rotmundung, "Shalom, damai di hati." Shalom. Ada juga akun YouTube Cakrawala, "Mantap. Kalau menurut nyaku, perlu ini bela diri di zaman sekarang karena so banyak tuh begal-begal di jalan." Oh iyo, betul. Ini banyak sekali tuh di jalan yang Iyo, itu no depe keuntungan, apalagi for parampuang toh. Apalagi kan kerja-kerja malam-malam, jaga pulang, oh, tutup siaran. Gua pulang. Mar, depe tips memang kalau dia pulang-pulang malam, parampuang kata jangan terlalu dapa lia lome-lome, musti gertak-gertak le. Musti dapa tombo-tombo bagitu sama deng laki-laki. Jadi dorang mo lia-lia le tu orang yang gampang dorang mo bikin apa-apa, toh. Mar, jangan coba-coba. Itu yang lemah lembut itu belum tentu lemah lembut. Nona Julita Rompas Tondano, fans RRI Manado. Gaga depe nama akun YouTube ini no. Selamat pagi, Tante Dora deng Tante Siska. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Untuk meraih medali dalam olahraga bela diri adalah impian setiap atlet, tapi membutuhkan usaha yang cerdas, kerja keras, strategi yang tepat. Betul. Strategi le kang. Strategi itu no. Depe strategi bagaimana? Sama itu dorang mo dapat di latihan. Selamat pagi. Pagi. RRI Manado. Selamat pagi, Tanta Baober, Tanta. Pagi. Dari Nova Nender, Watulambo. Hadir mengenai olahraga bela diri. Kalau torang pi mana kong ada orang badola, torang ada pembelaan. Iyo to. Itu? Ha, semangatnya olahraga biar sehat semua. Semangat tor pendengar di mana saja. Ini Nova Nender ini, kalau nyanda salah atau Basudara. Bukan cuman sama nama, dia pernah tinggal di Sariobe dia ini. Oh, ada cumu Sariobe, depe warga muncul ini kan. Iya, kalau nyanda salah dia di Nova Nender, Nova Nender, Nova Torang kase pasti dulu nih. Dong pangge Cimoi. Oh, torang kase pasti dulu nih, Sariobe di mana so depe wilayah tu? Di Koni. Iyo, di muka Koni. Oh. Dari maso jo gereja Abraham ke sana dari PLN. Nah, so di situ Ah, di situ Sariobe. Aspol lah, maksudnya di situ Sariobe. Atau jambatan. Iyo, sampe di mana itu? Taspen, ah, itu so Sario Tumpaan. Kayak gitu. Oke, oke, oke. Sudah, sudah. Jadi so tahu no. Ada lagi Cakrawala bale ulang. Deng tu dulu di Sulut banyak atlet bela diri. Petinju ada Adrianus Tarore, Bonix, Yusak. Tapi sekarang so rupa kurang tu bibit-bibit atlet muda. Semoga jo katu mau ada atlet-atlet masa depan Sulut cabang bela diri. Iyo. Eh, Tanta Dora kanal samua tu nama de da cumu itu, ta cuma tahu dua ini. Yusak, Yusak sapa ini? Ada le atlet petinju. Depe nama sambung so itu. Oh, kita mau kenalan dulu ya nanti. Nanti pangge kamari kong kenalan. Iyo, betul. Selamat pagi Tanta Dora, baober pagi-pagi Dora deng Siska kang. Pagi. Dari Om Arnold Puskopat Paniki. Olahraga bela diri harus ditingkatkan supaya Indonesia semakin maju, tidak kalah dengan negara-negara maju di dunia. Ada istilah mens sana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Nah. Semoga Sulut dan Indonesia boleh dapat banyak medali. Tuhan memberkati. Amin. Semoga. Nah, ini no, tu masyarakat le musti kenal katu Dora, kang. Iya. Toh. Tu torang pe orang-orang perwakilan-perwakilan Sulut yang nanti mo bawa harum nama Sulut. Iyo. Torang cuma tahu nanti kalau dorang katu so dapat medali. So bertanding atau enggak sementara bertanding atau apa. Maksudnya, ada apa kang? Yang kase kenal. Betul, betul. Rupa Adrianus Tarore kan sampe sekarang walaupun so almarhum, depe nama masih torang ingat. Kalau tinju dulu, kalau apa internasional dulu, kalau masih SD kelas berapa? Elias Pikal. Elias Pikal. Ah, udah, Chris John. Chris John, jangan tanya kalau ada orang Masih tahu dulu sih tu orang, kang. Iyo toh. Kelahiran tahun berapa, Bu? Eh, mo cumu ndak ini? Jadi kan tu memang sabantar di Sulut Bicara ada. Oh, ada. Jadi nanti kalau narasumber ada, torang mo tanya sapa so mo wakili tu supaya torang mo cari depe medsos, kong masyarakat Sulawesi Utara rame-rame kasih dukungan. Iyo, iyo. Biar cuma mo kasih ke sana pesan, kang. Supaya katu kan torang kenal lagi torang pe atlet-atlet. Iyo. Jangan nanti dorang so bertanding baru mo. Ada lepa, entah sis. Di sini ada Hardelain Bawotong. Pagi Ober, Tanta Dora, Tanta Siska, cetar membahenol, membahana kote. Bicara topik, semoga Sulut mencintai olahraga bela diri, makasih. Makasih. Terima kasih kembali, Bu Ardelin Bawotong. Salam olahraga, jaya. Jaya. Jaya, jaya. Pagi, Baober, dari pendengar kata Sumompo. Pagi. Yang tadi itu petinju, depe nama Randi Pangalila, kata. Oh, iyo, betul. Sto kang, Tanta Siska deng Tanta Dora. Betul. Iyo. Biasa kwa, ya, so dimakan usia, kang. Iyo. So musti ada. Bayangkan torang ada dapa riki Elias Pikal. Malah tu kamari-kamari torang so lupa. Iya, so lupa. Aduh, memang ini kalau penyaki-penyaki U, kang, faktor U. Umur. So musti banyak vitamin, minyak ikan, supaya ndak mo pikun nanti. Saya mo lupa. Iyo. Selamat pagi, Tanta. Tanta-tanta. Pagi, Om. Om atau Tanta ini? Tanta-tanta. Oh iyo, pagi. Dari Liberty Rimbing, Girian Permai. Cuma mau kase inga untuk masyarakat Kota Bitung supaya, apa ini? Ada apa di Bitung? Membuang sampah kayaknya ini. Oh, sampah. Yang, Iyo, itu penting nih, kase inga tiap hari. Ini kan tu dia ada kase inga di luar topik. Betul. Kage kan maso kalamaring kong baru dapa baca. Atau baru takirim ni hari. Baru takirim ini hari. Baru isi kuota. Aduh, Ada, pagi, Tanta Siska dan Tanta Dora. Pagi. Kalau usul, kalau boleh kata para atlet di semua cabor untuk diberikan penghargaan dari pemerintah Sulut dan pemerintah kabupaten, apalagi yang so mengharumkan nama provinsi dan kabupaten. Apalagi nyanda lama lagi ada pro, apa? Propov, kang. Porprov. Porprov. Oh, kita ada baca di sini Propov, Propov. Makanya ta rasa ada datang Provos ini kamari. Porprov. Dan salah satu anak saya di cabor tinju. Oh, keren. Memang dapa tako dorang ja latihan. Oh, iyo? Sangat mengeluarkan tenaga, materi, karena dalam mereka mo pi latihan harus juga katu mengeluarkan uang pribadi, uang transportasi, dan kalau usul yang so sampe di PON, boleh katu digaji tiap bulan dan digaji di kabupaten dan kota. Makase dari Ibu Grace. Usul ditampung, iyo to? Heeh, torang mo se trus memang. Heeh, torang mo se trus memang. Ada le? Di sini sudah, Nona Julita tadi salam olahraga sudah. Sudah. Heeh. SMS boleh coba cek. Oh, napa masih ada di sini? Ada, boleh. Banyak selamat untuk dorang entorang samua. Semangat, semangat belajar bela diri, tentunya dengan aturan-aturan yang ada. Jangan cuma for kata mo baku rebut itu piala, mar jadi ribut dengan sembarang adu jotos, ne. Adu jotos. Pagi bae, tabea, selamat berlatih jo. Masuk lombanya dengan bersukacita, sukses dan, apa ini, kang? Baiklah adanya untuk mereka, kan torang samua. Makase, Tanta B2. Oh iyo, makase supportnya. Nah, dia kata dia bilang pake di hal-hal yang bermanfaat. Oh, iyo katu no, jangan mintaran so mentang-mentang, Tanta Siska. Iyo. So latihan kang, so tau bela diri, kong pangge-pangge sambarang orang bakalae di mana tampa. Nyanda. Mo suka mo cari hal. Nyanda bagitu, Ta Dora. Malah tu yang so tau bela diri, apalagi kalau dong atlet, nda pernah kita mo lia kong style jago. Iyo, kang. Justru dorang sambunyi. Iyo, kong kalau dorang diserang, kebanyakan dorang cuma mo batangkis-tangkis. Nyanda mo babalas, paling dong lumpuhkan. Maksudnya bukan lumpuhkan. Itu kalau sudah pe jalan terakhir. Kan bukan lumpuhkan kan tu dong mo beking apa, nda. Iyo. Yang pasti dong kancing supaya so nda tabagra dong pe lawan. Nda mo balas. Bagitu takancing, aduh, salah borong orang kote kita. Salah berurusan. Mar tu ja babataria di jalang, tu ja bacari hal orang. Iyo. Biasanya, ya, cuma basar di mulut, no. Sudah jo. Karena kalau ada ilmu dia babadiam. Babadiam. Sama deng kata orang pe pepatah bilang, kang, semakin apa, berisi padi, dia semakin Merunduk. Merunduk. Itu no. Ini dari Opa Lexi Datau, Singkil. "Selamat pagi, Tanta Dora deng rekan," kata Tanta Siska di sini. "Bicara soal olahraga bela diri penting untuk torang samua. Perlu memiliki bela diri, bela diri apapun itu, untuk membela diri sendiri ataupun orang lain, dan melatih karakter atau sifat untuk lebih sabar di dalam menghadapi cobaan yang berniat jahat. Apalagi sekarang ini banyak yang terjadi penganiayaan dan kejahatan lainnya. Jadi giat latihan bela diri untuk kebutuhan anak-anak muda sekarang." Iyo. No, kong kira-kira boleh mo dapa medali jo dorang? Hei, boleh no. Kalau katu dong bilang latihan kerja keras tadi, kang. Kerja keras, iyo. Rupa tu tanta da maso depe anak dang tinju to. Iyo, itu katu memang torang musti optimis. Nah, torang musti optimis. Ini nanti torang, ini torang musti klarifikasi ini, kalau ini yang kita mo baca, Dora. Dari akun YouTube Ananda Suryanto. "Bonus dari penghargaan kepada atlet sering dipotong saat pencairan." Oh, iyo, awo. Masa le? Masa le? Masa le? Nanti torang mau tanya, no? Pajak, kena pajak, toh. Potong apa ini? Potong pajak maksudnya. Makanya, nanti PPN, PPH. Masa le bonus PPH? Jadi, mau tanya nanti di Sulut Bicara. Penghasilan. Penghasilan kote bonus, kang. Iyo. Mo tanya no nanti di Sulut Bicara, iyo, karena yang mo hadir memang katu orang-orang yang kompeten mo jawab itu. Nanti Ananda mo badengar Sulut Bicara jam 9. Sapa kote deng sapa nanti? Atlet sapa mo bawa? Ah, kita mo tanya pa Tanta Siska ini dia. Sapa ini dia yang mau datang? Nyanda, yang mo bawa, yang mo deng dorang. Nah, ini dang. So se kaluar, kang, pelatih cabor sambo, Audrey Mantiri yang mo datang, iyo, deng Ketua Pengprov Gulat Sulawesi Utara, Ibu Nova Loupati, SE. Ada tu atlet parampuang gulat. Iyo, keren, tos. Kadang-kadang jaga dapa dengar, toh, parampuang kong iko gulat. Ih, mantap, kang. Iyo. Ta so bayangkan. Dia olahraga kancing-kancing gitu. Waduh, duh, duh, duh. Musti kuat sekali di tangan, kaki, kang. Kaki. Kor. Ada depe teknik bagimana. Jang salah kancing, kong tu tasalah urat, nyata bale. Iyo, iyo. Samua ada depe teknik, kang. Nanti yang mau bawa bersama host, atlet apa dia ini? Calvin Wisang. Lari dari kenyataan kalau dia. Bukan bela diri, ya? Bukan bela diri. Soalnya nda mo bela diri dia. Iyo, nyanda. Dia atlet lari. Lari dari kenyataan. So tagigi ni Calvin. So gigi lidah. So bacarita akang. Jadi semoga dapat banyak medali torang nanti di bela diri, PON Bela Diri Kudus 2025. Apapun dia pe cabang olahraga bela diri, tetap medali emas. Berapa? Berapa? Kita kalau kita dari cabang olahraga, paling masing-masing cabang olahraga itu tiga ampa lah dia. Wih, banyak sekali berarti, kang. Iyo. Minimal torang lima besar. Lima besar jo. Asik. Lima besar. Kalau itu 10 besar, dang. Tapi alangkah baiknya, iyo, dapat di tiga besar, dang. Kita optimis sih, lima besar, tiga besar. Mudah-mudahan. Amin, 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 amin. Supaya katu apa yang da latihan, terukur semua kan di situ. Jadi pertandingan-pertandingan ini kan mo ukur sampai di mana. Dorang pe kerja keras selama ini. Dorang pe disiplin. Dorang pe pengorbanan. Orang tua pe lelah. Iyo. Semua terbayar nanti deng ni medali-medali, kang. Mar, Sis, kita... Apa? Kita mo pi cari ta pe medali di situ dulu. Kita mau cari mi cakalang. Toh, ujang-ujang. Iya, ujang-ujang. Ah, pas. Ada pa ta pe kantin. Ada? Ada. Oh, iya. Mau pesan, no, satu? Mau pesan? Tahu goreng atau tahu rebus? Boleh. Asik. Kurang mo bilang. Yang pasti, abis mokol, abis badengar Baober, dengar deh nanti Sulut Bicara. Iyo, jam 9. Jangan lupa, jam 9, kang. Depe topik target Sulut di PON Bela Diri Kudus. Kang, jadi kita so mo pi cari dulu ta pe medali. Mari jo dang. Langsung mo pi cari dulu. Kong, Jack. Kong, mar, ih, satu kali mo pulang katu pa Utu. Jang Utu cari le. Kong dia veto pa kita bagitu. Bagitu kita mo pake ulang, dia so mo marah. Kalau ada orang tawar pa Jack, bae le, bae le, Siska ada kase ingat tu Jack. Eh, mar kalau ada orang tawar, kase jo. Sudah jo, jang. Perlu doi le bagini. Sudah jo, jang Utu kancing bagi. Oke dang. Nanti torang baku dapa ulang samua di Baober, beso na ada, kang. Senin. Hari Sabtu, hari Senin. Tuhan sayang, kang. Rupanya orang baku dapa ulang, kang. Terima kasih. Terima kasih. Sampai jumpa. Dah. Dah.